الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وۄمید چھم کہِ تُہۍ سٲری یار ٲسِو بخیر و عافیت سان۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو صحت و سلامت سارنٕے۔ ویڈیو وٕچھنہٕ برونٛٹھ چھِ اکھ لۄکٕٹ اکھ گُزٲرِش کہِ سٲنۍ چینل یہِ کٔرۍزیو ضروٗر سبسکرائب، کیازِ اتھ چھُ ناوٕے صوت الحق، یعنی حقٕچ آواز۔ یہِ چھُس بہٕ بار بار ونان۔ انشاءاللہ یہِ تہِ آسہِ پوٚز کتھ، چھُپاوو نہٕ کِہیٖنۍ، انشاءاللہ مُستان واتناوو باقین تام تہِ۔ کتھ کرو أزیُک ویڈیو کتھ متعلق چھُ۔ أزیُک ویڈیو چھُ اکھ ماز وول اکھ، یعنی کہِ یہِ چھُ ماز وولا اکھ یُس ماز کٕنان چھُ۔ أمِس آیہِ کینٛہہ نفر مازس چیکنگ کرنہِ، اور ییٚلہِ تِمو چیکنگ کٔر، ییٚلہِ یِمو یہِ ماز کُنہِ باٹہِ منٛز یا کُنہِ بالٹیٖنس منٛز وُچھ، تہٕ نتیجہٕ کیٛاہ درٛاو؟ یہِ ماز اوس خراب۔ وۄنۍ ؤنِو تُہۍ، ژٕ کِتھ پٲٹھۍ چھُکھ وَنان؟ بہٕ ہاوٕ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ ویڈیو تہِ، أمِس چھِ یِوان چیکنگ وٲلۍ، یہِ چھُ ماز خراب کٕنان۔ بیٚیہِ تہِ میٛانیو عزیٖزو، ماہِ رمضانُک واقعہ چھُ یہِ۔ بہٕ ہاوٕ تۄہہِ ویڈیو، چلو أسۍ وٕچھو یہِ گۄڈٕ ویڈیو۔ آپ دیکھیے نا، سب عوام کے سامنے ہے، یہ بالکل سڑا ہوا ہے، یہ لوگوں کو مل جاتا کل، تو بیماری تو نافذ ہو جائے گی۔ یہ بہت بہت شکریہ۔ یہ دیکھو، یہ کیا، یہِ داند اوس، بیمار۔ بیٚیہِ چھُ بوٚڈ دۄہ، ماہِ مُبارک۔ ماہِ مُبارکَس منٛز یِم فراڈ کٕنٕنۍ، یِم چیٖز کٕنٕنۍ، تہٕ أسۍ کوٚت یہِ چھُ تۄہے کھیوٚن، وٕچھِو۔ یَتھ چھِ گٔمٕتۍ 10 دۄہ مٲرمٕتۍ، 10 دۄہ۔ سُہ وٕچھ حظ یہِ گردن۔ ہے، یہِ چھِ دۄہ یَتھ نہ، مَشہِ چھِ، ہے، وٕچھ سا۔ یہِ چھِ 10 دۄہ گٔمٕتۍ، 12 دۄہ گٔمٕتۍ مٲرمٕتۍ۔ یہ دیکھیے آپ، یہ دیکھو۔ اللہ۔ وٕچھو تۄہہِ میانیو دوستو ویڈیو، کِتھ پٲٹھۍ چھِ أمِس یِم چیکنگ وٲلۍ یِوان، پتہٕ کران اتھ مازس چیک۔ یہِ ماز چھُ خراب، اور یِہوٚے ماز اوس یہِ باقین مُسلمانن کھیاوان۔ مےٚ باسان، یہِ تہِ اوس مُسلمانٕے، یُس مُسلمان بیٚیِس مُسلمانس یہِ موٚکُر ماز اوس کھیاوان۔ وٕچھوا تُہۍ، أسۍ کتھ سٹیجس پٮ۪ٹھ چھِ وٕنکٮ۪ن؟ گوٚو میانیو عزیزو، یہِ پزِ نہٕ اسہِ بالکل تہِ کِہیٖنۍ یہِ ہسا یہِ کرُن۔ اگر کُنہِ جایہِ تہِ کانٛہہ دُکاندار تہِ آسہِ، کانٛہہ چیٖز گوٚو خراب، سُہ ژھُن ترٲوِتھ۔ فٲیدٕ چھُنہٕ بالکل تہِ کِہیٖنۍ أتۍ تھاوُن تہٕ پتہٕ سُے یہِ ہسا یہِ بیٚیِس دیُن۔ یہِ چھُ بالکل سراسر میانیو عزیزو، یہِ چھُنہٕ بالکل تہِ ٹھیٖک کِہیٖنۍ۔ تو چلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔